Kithabu cha Jona, muryango ni wa kwandza. Mulungu anamuhuma Jona aende Ninawi. Kuko ntsi ya Iziraeli, kwakala na nabii mumwenga ariyekala akiifwa Jona, mwana wa Amitai. Siku mwenga, Bwana wanena na Jona akimwamba, "Uka wende hatha mudzi mubomu wa Ninawi, ukalute mumiro uambirize at'u a Ninawi kukala, uthiriri wao udzanifikira kuku dzulu." Ela Jona ye k'avihendere bule. Akiona ni baha achimbire ende Tarashishi, ili akale kure na Bwana. Bai wauka achenda hatha bandari ya Jopa, kuko akipata meli iriyokala inenda Tarashishi. Akiriha nauli achangira, na makikwacha kwenda Tarashishi, ili akale kure na Bwana. Vikara marihokala makwendani, Bwana akireha lumvutho lubomu ko baharini. Lumvutho lulo lwere luna nguvu zhomu, hatha mabaharia makilelya kukala yo meli indabandika. O mabaharia machangirwa ni woga zhomu, kila mut'u akikwacha kumuririra mulunguwe. Makikwacha kuhala yo mizigo na kuitsuha mo madzini, ili yo meli ikale nyangwangu. Wakathi uwo, Jona ye were adzathima ko chumba cha ndani cha yo meli yarere. Bai ye mubomu wa yo meli achendamona Jona ko ndani yarere, akimwamba, "We hatha urere kamwe? Haya uka uvoye, kaye Mulungu andahuonera mbazi, ahuthizhe." Bai makiambirana, "Na hupige kura, humanye ni h'ani adziyefuhenda fupate mashaka gaga." Kwa vizho makipiga kura, na kura zikimugwerera Jona. Makimuza Jona makimwamba, "Haya fwambire, we ukosani hatha udzafurehera shaka rino? Una kazi yani? Ulahi? Kwenu ni hiko? U kabila yani?" Jona akiambira, "Mimi ni Muebrania, na ninamwabudu Bwana, Mulungu ariye dzulu mulunguni, ariyeumba bahari na ntsi furufu. Ela vivi be ninachimbira nende kure naye." Marihosikira vivi, o mabaharia machangirwa ni woga zhomu. Bai makimwamba, "Wandzadze bewe?" Na kukala lo lumvutho lwere lunaongezeka kwenda, makimuza makiamba, "Vikara fukuhendedze tha luno lumvutho luhurire?" Jona akiamba, "Nihalani munitsuhe mo baharini, nayo bahari indahurira, mana ninamanya kukala mimi ndimi nidziyemuhenda muthunganane na lo lumvutho lubomu namuna ii." Hatha vizho, o mabaharia majeza kuhirika yo meli here marizhodima, ili maifishe ntsi furufu, ela vikiashinda, mana lo lumvutho were ni lunji zhomu. Kwa vizho, makimuvoya Bwana makiamba, "Bwana, hunakuvoya usifwangamize kwa sababu ya roho ya mut'u yuyu, kisha milatso ya mut'u yuyu asiye na kosa usiathale dzulu zehu bule, mana we Bwana udzahenda here uhendzazho." Bai makimuhala Jona makimutsuha mo baharini, nayo bahari ikihurira. Mabaharia marihoona vivi, mamwogoha Bwana sana, makimwambozera sadaka, kidza makimupigira mahathi. Bai wakathi uwo, Mulungu akihuma samaki mubomu akidza mumumiza Jona, naye Jona akikala ndanini mwa ye samaki siku t'ahu, usiku na mutsana.